Moning tru, em i gut long stap nau na toktok wantaim yu long Bible study today. Em Jisas, em i het bilong olgeta samting. Na nau em i het. Tasol lukim dispela rot em i wokabaut long en. Em i stap long heven, em i God Pikinini. Em i bin wokim olgeta samting. Wokim heven na graun na ensel, samting yu lukim, samting yu no lukim, em i wokim olgeta. Tasol man i pundaun long sin. Na Jisas em i kam insait long dispela graun bilong yumi, i kamap man wankain olsem yumi. Em i bin bon long Maria, na i go daun aninit long olgeta samting. I no gat wanpela samting Jisas i no go aninit long en. Baibel i tok, em i lusim heven na em i go aninit long olgeta samting. Inap long em i ken fulumapim olgeta samting. Na i fulumapim long pawa bilong God, tasol em i stap man. Na i fulumapim olgeta samting. Em i go aninit, em i daunim em yet. Em i no wokabaut wantaim bikhet pasin o biknem. Em i lusim biknem. Em i lusim pawa bilong en. Em i lusim olgeta strong bilong en. Olgeta wanem samting i gat long em yet, em i lusim na i givim long God Papa. Na i tok, "Oke, nau mi bihainim God Papa. Wanem tok God Papa i mekim, em bai mi bihainim. Na wanem pawa God Papa i salim, em bai mi yusim. Na wanem namba God Papa i salim, em bai mi yusim." Na long dispela rot Jisas em i opim we bilong yumi ken save long God. Yumi lukim Jisas, yumi lukim God. Em nambawan samting. Olsem na, Jisas em i kamapim ol dispela samting, tasol i kamap man na i kam aninit long ol, na bihain em i wokabaut long pasin bilong God, bilong pasin bilong sori, pasin bilong marimari, pasin bilong bel isi, wanem gutpela gutpela pasin Jisas i wokabaut insait long en. Na bihain em i autim gutnius, na planti man i tanim bel, planti man i orait gen long sik o wanem samting. Tasol birua bilong Satan na birua bilong bikhetman i kam na i bagarapim Jisas long diwai kros. Kilim em i dai. Na Jisas i larim dispela. Em i husat i bin wokim olgeta samting, em nau i larim ol i kilim em, tasol ol i no inap kilim, em yet i givim laip bilong en. Na em i dai. Tasol long tripela san, tripela nait, em i kirap bek gen long dai. Na taim em i kirap bek gen long dai, God Papa long heven em i givim olgeta samting gen long en. Wanem pawa, wanem strong, wanem bikpela samting bilong bipo em i givim long en. Wanem glori God i givim long en gen. Na nau em i sindaun long han sut bilong Papa, tasol em i man yet. Man wankain olsem yumi. Na em i olsem piksa bilong God, bilong yumi ken save long en. Na yumi join long en, bilong wanem yumi bilip long en, na em i bungim yu wantaim em. Olsem nau, em i het bilong olgeta samting. Tasol em i het bilong sios tu. Het bilong yumi, em i het bilong bodi bilong Krais. Oke, mi gat moa toktok long dispela nau. Oke, yumi go het nau long dispela tok. Jisas em i God. Nau, Jisas em i gat bodi. Nau, Jisas em i wanpela man. Nau, yumi inap lukim em. Na sapos yu lukim em, yu lukim God. Yu mas kisim dispela save. Sapos yu lukluk stret long Jisas, yu lukim God. Na tru tumas, taim em i kirap bek gen long dai, em i go wokabaut long wanpela rot, na tupela man ol i wokabaut long dispela liklik ples klostu long Jerusalem, na ol i wokabaut i go, na Jisas em i kamap klostu long ol na i wokabaut wantaim. Na tupela man ol i krai tumas long Jisas em i bin dai long diwai kros, na ol i gat bel nogut o filing nogut, ol i filim nogut tru. Na ol i askim na toktok long dispela. Na ol i no lukim God taim ol i lukim Jisas. Ol i no save em i Jisas. Ai bilong ol i pas long save em i Jisas o save em i God. Tasol wokabaut i go, i go, i go, na bihain kam long haus, na tok, "Ai kam insait na sindaun kaikai wantaim mipela." Oke, nau em i go insait wantaim ol, na ol i redim kaikai, na taim ol i sindaun, Jisas em i kisim wanpela hap mit, wanpela hap bret, o wanpela hap long kaikai, na em blesim. Na wantu em i no stap moa. Wantu em i go aut, o long English yumi kolim disappear. Em i no stap moa. Em i stap long narapela ples. Na wantu ai bilong ol i op. O, em i Jisas i bin wokabaut wantaim mipela. Em Jisas em i toktok wantaim mipela. Tasol bihain ol i sindaun na Holi Spirit i skulim ol aposel na ol Kristen long Jerusalem, ol i save, dispela Jisas em i God tru. I no man tasol, em i God wantaim. Na Jisas em i man, na em i God tupela wantaim. Na em i piksa bilong God. Na mi laik ritim sampela ves, wanpela ves long 1 Korin sapta 15, lain 48, 49. Olgeta man bilong graun, ol i wankain olsem dispela man bilong graun. Na olgeta man bilong heven, bai ol i kamap wankain olsem dispela man bilong heven. Nau yumi stap wankain olsem dispela man bilong graun. Na olsem tasol, bihain bai yumi stap wankain olsem dispela man bilong heven. Na dispela ves em i tok long bodi bilong yumi. Dispela bodi bilong yumi, em bodi bilong dispela graun. Em i bodi bilong i dai. Sapos yu dai, putim yu long graun, em bai bodi bilong yu sting. I no inap stap oltaim, oltaim. Tasol Jisas, taim em i kirap bek gen long dai, i gat bodi nau i no inap dai. Em i bun na mit, tasol i no gat blut long en. Bilong wanem, olgeta blut i kapsait long diwai kros, na dispela blut bilong wasim yumi, em i givim dispela blut bilong klensim o stretim yumi, na long dai bilong em, yumi i kisim laip na God i fogivim yumi, baim bek yumi. Tasol nau em i tok, i gat tupela kain bodi. I gat bodi bilong Adam, bodi bilong graun, tasol i gat bodi bilong Krais, em i bodi bilong heven. Dispela bodi bilong Krais, em i bodi bilong bun na mit, em sem kain, wankain bodi, em dispela bodi tasol em i dai long diwai kros, em i kirap bek gen long dai. Tasol taim em i kirap bek gen long dai, God i senisim bodi bilong en. Em i kisim bun na mit bilong em, olsem man, olsem yumi, tasol i senisim na givim pawa bilong God bilong em i ken stap oltaim, oltaim. Na laip bilong dispela bodi i no blut moa, em spirit, pawa bilong spirit. Olsem na em i tok, dispela Jisas, em i husat? Em i Jisas, em i givim yumi laip i stap oltaim, oltaim. Oke. Olsem na yumi mas kisim save long dispela. Jisas bipo em i gat bodi bilong graun tasol, bodi inap i dai. Tasol nau em i kirap bek gen long dai, bodi bilong en i no inap dai moa. Na bodi bilong en inap winim wanem samting long dispela graun. Na tru tumas, taim em i toktok wantaim tupela man, ol i wokabaut long rot na sindaun kaikai, taim em i blesim dispela kaikai, em i no stap moa. Em i no wankain olsem bodi bilong yumi. Yumi no inap mekim olsem. Tasol Jisas i mekim olsem. Nau yumi ritim long Stat, sapta 1, lain 26. O Genesis, yumi kolim Genesis, o Stat, sapta 1, lain 26. Na em i tok olsem, bihain God i tok olsem, nau yumi wokim ol manmeri bai ol i kamap olsem yumi yet, bai yumi putim ol i stap bos bilong pis na pisin na olgeta kain animal na bilong olgeta samting bilong graun. Oke, God i wokim Adam, em i tok, bai mi wokim Adam na Iv, wankain olsem yumi. Em i gat wanem mining, wankain olsem yumi? Bilong wanem long Korin em i tok, taim God i wokim Adam, Adam i wokim long graun marum. Tru tumas em i wankain olsem God. Tasol em i wankain olsem God long graun marum tasol na spirit. God i winim spirit insait long em na man i sanap na i gat laip. Na yumi olgeta manmeri bilong dispela graun, yumi gat laip long dispela spirit God pastaim i putim long Adam. Dispela kain laip, em laip bilong graun, em i bin stap, em i stap insait long olgeta manmeri. Tasol laip Jisas i bringim, em narapela laip. Em nupela laip, em laip bilong heven. Em laip bilong i stap oltaim oltaim. Dispela laip Adam, tupela Iv i no gat. Ol i gat laip bilong graun tasol, i no gat laip bilong i stap oltaim oltaim. Tasol taim Jisas i kirap bek gen long dai, dispela laip bilong i stap oltaim oltaim i kam insait long bodi bilong Jisas. Dispela laip i gat pawa bilong senisim bodi bilong Jisas, bilong em i ken stap oltaim oltaim. Na nau, Jisas i no piksa moa bilong graun, em i piksa bilong heven. Em i no moa bodi bilong graun, em i bodi bilong heven. Na nau yumi gat dispela bilip, na yumi lukluk bilong dispela bai i kamap long yumi tu, bai yumi gat wankain bodi olsem Jisas i gat nau. Bodi bai stap oltaim oltaim. Tasol, nau yumi gat Spirit bilong God, Spirit bilong Krais i stap insait long yumi nau. Na long dispela Spirit God i givim yumi, Spirit bilong em yet, Holi Spirit i stap insait long yumi, em i winim spirit i bin stap insait long Adam. Bilong wanem spirit i stap insait long Adam, em i spirit bilong man tasol. Em spirit bilong man God i bin wokim long graun marum. Tasol yumi join wantaim Krais long bilip, na yumi bon gen, na Spirit bilong God i kam insait long yumi. Spirit bilong Jisas i kam insait bilong yumi, na Holi Spirit i pulap long yumi. Nau yumi kamap haus holi bilong Holi Spirit. Na tru tumas, bodi bilong yumi bilong olsem Adam. Bihain yumi gat nupela bodi, taim Krais i kam bek. Tasol nau laip bilong yumi winim Adam. Laip bilong yumi winim, bilong wanem, yumi gat Spirit bilong Krais i stap insait long yumi. Na dispela Spirit i kam na i no inap lus long yumi. Em i stap oltaim oltaim. Na laip yumi gat insait long spirit bilong yumi, em i laip bilong oltaim oltaim. Bodi bilong yumi senis bihain. Tasol, pinis nau, Holi Spirit em i bringim laip bilong Krais insait long yumi nau bilong oltaim oltaim. Oke, i bin wokim man na winim win long en, na man i kamap olsem piksa bilong God, tasol em piksa bilong graun malumalum. Tasol Jisas em i nupela piksa. Em i piksa bilong God, tasol em i no olsem man bilong graun. Ritim nau long 1 Korin sapta 15, lain 47. Namba wan Adam em i bilong graun. God i bin wokim em long graun tasol. Namba tu Adam em i bilong heven. Jisas em i namba tu Adam. Em i bilong heven. Jisas em i God, Jisas em i man, em i man bilong helpim yumi manmeri. Nau Jisas em i joinim yumi wantaim God, bikos em i man, mipela manmeri bilong graun inap long save em, inap long join wantaim em, inap long bilip long en, inap long kisim laip bilong en. Na nau spirit bilong yumi i bilong long heven. Em bilong wanem long Kolosi sapta 3 em i tok, sapos God i sindaunim yu long heven wantaim Krais, putim ai bilong yu i go antap long heven, na tingting long olgeta samting bilong God bilong heven, na long yu tingting olsem, laip bilong yu long dispela graun i gat, i gat mining, i gat risen, i gat em bilong wanem yu stap long dispela graun bilong mekim wok bilong God, bilong bringim kingdom long heven insait long dispela ples we yu stap long en. God blesim yu.